So, nu will ik mal en Stücksken vertellen van Mennen. In miene Jugend, dor harrn wi twee Nachtwächter. De ene heet Humborgs Svenke, de ene heet Friedrich. De gingen am Dage, weren se am Schaustern op de Pinne. Un nachts, denn wullen se us trikodieren. Un dor was de lange Poot, de stund bi Field un Skack in dem Dingen. Un wi nehmen us denn et Saterdags, wenn wi de ganze Weke swoor arbeidt harrn, en Kasten Beer. Un denn gingen wi hoge am Kapellenberg op de Bank sitten, mit ne Ziehharmonika. Denn wurr dor rumgesungen: Heidewitzka, Herr Kapitän, im Müllemer Böötken fahren wi so geern. Un wat war denn wier dat Enne vam Leed? Et dinsdags harrn wi weer en Gesangszeddel. 3 Mark harrn se us denn verpasset. Un denn weren de Burschen so feige, denn kemen se, se kropen an de Bank un an de Bank. Un denn hett se seggt: De Rutenberg is dorbi, de is dorbi, de is dorbi, de is dorbi. Un de Dinsdag seggt miene Mudder: Hest du weer en Gesangszeddel? Den betahl ik nich. Dor heff ik ehr seggt: Ja, denn gah ik na Engel henne un för 3 Mark dor Holt haugen im Amtsgericht. Nee, dat duld ik nich, seggt se för mi. Na, ik segg, wenn dat so goot geiht, denn warrt wi mal vanavend afreken. Un dor hebbt wi us dat utdacht, de hebbt wi bi Lohbremer Koopmann, wo vandage de Bude Taprogge is, hebbt en Siebentöller in de Wand haut, en Draht drüm, un denn ächen na de Metzger Ising rantrocken, so'n Pin, un denn kemen se anlopen. Un de harrn jo keen Gewehr, de harrn jo bloots Stöcke. Un do hett wi se mit ehre egene Stöcke, hett wi se ehr verwannelt, wiel wi weer 3 Mark för en Gesangszeddel kregen hebbt. Dat was't Enne vam Leed. Dankeschön. Ja, dat was so fröher.